Ju ju bhante, mor ikko somajje de bhante, mane te do mane gurib dukke manje po, ta baba ma mane tare dole dale alu huju biji ba jarottun ton bhat toge toge tare lega pora sigeyon. Te ekko hono gram hono lega sigi suai mane degree pass oye. Te iskulot mane college-ot jekke elo sekkettun dhuri ikko mile loi lang gocche, ecche oi pare 6-7 bojor obo. Se mane se somajjebo se milebotte hub mane ikkunu pagol oye, mane tare lobatte, pebatte. Haligi ikkunu mane milebo lodo no sai, senotte mon jagalo guri age. Milebo bele ekkan mane condition dede, mui tore lom, halik tui to baba ma-no loge thei no hebe, karon mui sor suri loge thana gom no pang, mui independent guri mane sulibar sang, sor suri loge thele bele tar hoda batta hissu hana dana no milibo hor, senotte judo guri thele te lom hoide. Te ekko somajje mane mottun pijor te hi gurim? Mui hongotte se milebore tui iri de bad de, je milebo mane to baba ma-re accept guri no pare, se milebore tui hinguri accept guribi? Te ei bhante tu do mane dol dol guri video gun banaj, mane somajor je hoda, hodani mane bahut viral oi, manje dole dale han padine mane suni than. Ei issue loi mane ekko video banale hinjan mane obo, je hono je hoi ekko je mile ai sigun sor suri loge mane thedok no san, bekkunottun purana mane de majon manje po do jare lobakko sigun mane tenga pojei bola, tenga bola morot pedak. Halik se tenga bola morotto, tenga bola manje pore hintu tara sor suri unore mane ragedak no san, aro mile une je hoi ekko mile age bekkun noi sor suri loi mane thedak no san. Se issue bo loi hinjan obo, mane je hono bo une tara je sor surire ela pela guribar san, tai kormo do tara je thebo future-ot. Mone gorong je ibe ekka mane serious mane issue ajkal dinot mane dega jai. Agedi do mane muk nek muk ole malen, at least mane 1 bojor, 5-6 bojor, 10 bojor so mane than judo no on ekko guri, hono do 1 mas, 2 mas, 3 mas no ode mane iyegun, bogune judo obak san, judo obar san. Karon no olode iye hon mui ole judo ole thelom be ba sor suri loi no them singuri hon. Ani ekkan social problem iyan ekkan society-t mane hijeni mane mentality hi oi jalle din din. Agedi milegun bogun do sor surire mane sroddha guri seba pujo goron, mane puji puji bhat haban bekkani goron. Ikkunu nei mane din ugudo oye, bobo haibar lakkanot ikkunu suribo habi pai. Ok, bujilung to hodan. Pottom ole do to somajje bore hobe tui dorkar ole mo message-chan tare forward guri dibi. Ta langoloi, to somajje boi ta langoloi 6 bojor guruk ar 7 bojor lang guruk to somajje boi. Se tebana lang gocche de. Ugure ugure hoda batta hoyon ei sei hoto kisu. Jinghanigan jokke already ta 15-16 bojor oye, se poredi de lak peye de te se milebo sombhoboto. 6-7 bojor sen bana ugure ugure lagot pabi hoda batta ei se hone sen settoman important noi. 20 bojor song, 25 bojor song ta bap mai jonmo dinei pedot thonei toi, pedot thonei toi, bhumistho onei oi, pedottun nigiline nigili, gu hajedi, mut hajedi, hoto kiju angulot dori dori adana sigenei, ek goraj ek goraj bhat sigenei, horot lonei, pidit buginei, agana, mudona, osugona, bekkani hajei dinei seba gorinei guri. Dangor onei oi tare aro alu huju bejinei, dukke dakkuju, hoto kiju, mane bejinei beji pojjono bap mai tare lega sigeyon. Sei 20-bo 25 bojor important nahi bana baredittun ekko hon manye pudeye mile ugure ugure lak peye uron ba gurinei 6-7 bojor song sibe important obo nahi? Gom mile ole te honodin no hobo, no olode tui to bap mattun nigili ai gurinei. Te jodi ei important an se 6-7 bojor bo tham langoloi milede sen jodi most, more important mone gurinei ta bap mai jingani dige 25 bojor song icche pedottun dhurinei jodi gumut hajei didi sori, 20-25 bojor song pale anode, sen jodi te valueless mone gore, milebore hanagoi lonagoi sen jodi te important mone gorede oi, sen moha murukko, moha bhulo ham. Gom mile honodin no guribe. Ei milebo hoda sunine sunite bap mattun paragoi jodi te milebore loi udi oi. Tatte ibet do bana ek jinghanitte. Duk pebode te ma babottun paragoi ne oi hodo hiju ei se duk pebode. Ibe bana sen guribo senyo no. Bap mattun no lode jokke ojore jai lonar poredi ta mokkoi tare aro hi hi guribogoi, hi hi condition dibogoi, senor hono sime nei. Manye honde, "Edo mane bile gorayo mane no pade." Te do no pade bocchono te hissu mani no pare, borong bap mattun para hoi jai tui. Edokke mile, hala jamuro sabottun bej dorana, edokke mile. Ekkore jomottun bej dorana, edokke mile dar bodol banga bijottun bej dorana. Bagottun bej dorana edokke mile. Bakkoi hele do ek jinghani hebode tare, jamuro sappoi pudile do ek jinghanit mori gelo hoide. Edokke mile adot porine puri manuj bap ma olegon guribek, seba jokke no guribek, jonme jonme moribek, jonme jonme norot puribekkoi, obisit puribekkoi, igun hosto pebak. No pede bap mattun paro gore, pana poredi hi hi gora baji dibo, ei milebo ekkan hoda agede. Senotte jamuro sappoi pudine, hama hodattun jan di morinei oi, huj bijidi je morinei. Bakkoi hene morinei mori ek jinghani moribo de te ala je. Edokke durdanto mile, edokke mar, edokke mile loi, hagot porinei puri je bap ma jodi buli jai di oi, jonme jonme moribo, jonme jonme moribo, jonme jonme moribo, ei dukkan, iben ekka hoj. Dorkar hole ei message-chan dorkar hole tare forward guri di. Noi di, ibe honodin ekko lokki ecche ra gom mile oi no pare. Mide mide hoi pare ta loi ei sei hoto hissu lip service hojpana hojpana ei sei hoi pare. 6-bo 7-to bojor ugure ugure ekko mile loi mide mide hona siyan important noi. Bap mai pedottun idoi paline pali tuli anyon. Hoto hissu gumut hajedi, osugune oi gum no jan. Hoto hissu ei sei nijo pettot no dine pobo pettot di anyon. Ecche 20 hoite 25 bojor song. Siyen most important. Edokke guri pali tuli anye ma bap sarine sari jodi 6-7 bojor gotte ta langolo important an mone gurinei jai di oi. Ta jinghanigan onek hissu hoito. Edokke mile adot polegoi jonme jonme moribo, jonme jonme moribo se manuccho. Borong ei milebotto, milebo bakko no dorenei ei milebo dore do. Jamuro sappo no dorenei ei milebo dore do. Hama mada bijor sadarattun jori bori moranagan no dorenei ei milebo dore do. Haron hama madattun, sabottun, pudoi, bagottun, amuroi ek jinghani moribo. Edokke daritte hulokkon mile loi iye ole sara jinghani, jinghani jonme jonme moribo. Iben olode clear hoda mo. Mui ekko siyam dorang ne. Gome dalen lega pora sigini, gome dalen thene thei. Life-an jodi almost settle oni oi, muk loi loi gom muk no pele do goda life-an borbad. Goda jinghanibo agon aro duk, manjoro duk obo. Sen side, side gorong ne. Edikke mile adot pora jai. Mile bana mile ole no. Bana bana uguredi siyen dolan dene de, siyen lole, siyen dol dele noi. Character-an hedokke tar, tar achar achoron hedokke, dojjo sojjo age ne nei, mo buro bap ma-une de pali dibo ne no dibo, mo sodossebun itto sodumo borjonor proti tar sroddha hedokke, ei jinissen most important age. Te ekkan jinghani hade jana ekko manucchoi sohoj ham noi. Tasarao ei dhoronor jodi bojong nek peleyo, mileunor bejera jinghanigen, bejeri goda jinghanigen hosto guri jai oi. Thik senne moddeyo daritte hulokkon ei dhoronor bojjat ojabin mile peleyo, jinghanibo, ei jai oi manucchoror jinghani. Thik senne mileunor bejera daritte bojong ei dhoronor hulo pala morot pele, te dugot puribek ei milebo. Henotte mileune olode morot judere olode bana bile ekkore bile indi hut undi hut bike koi bongi pare, u babire. Hoto buju mileune gom bade jeni onek somoyot. Bile ekkore bile mo agai agai hoda, bile jilo agai agai hoda, biri bele hai, dundo bele hai, lajo nei, doro nei, dogano nei. Je mileune ei nibbauno pijedi, ei manucchuno pijedi tumuribek ne. Jinghani jamela age. Haron ei morottuni bana mok pidi janibekke, mot hei janibekke, jaul guri janibekke, bap ma buro buri sroddha gorana, tore respect gorana, mugol eyo, tor feeling-en bujona, ei je seni no bujibek. Thik todrup, morottuneyo bana bana milebore uguredi uguredi siyen dol pene bejodi loi di oi. Se milebore jodi character dol no oi, buro guri man gyan nei, laj padol, habor subor hode suddo no uri, sebo hode ekkore indi degong undi degong nitto. Mo akke akke hoda, ekkore hadi lare lare hoda hobak, jilo age age hoda, mo biji biji hoda hobak. Borjon surjon sobo no bajan. Ei dhoronor mile. Bana 2 keji, 3 keji, 5 keji, dup dup, ranga ranga, hoj hoj, hi hi makeup guli gelai. Dole milebo ibeloi mui mori parong ole. No obo morottunor jinghani naksale jebo goi, bucchut? Bana iyo jinghani noi, jonme jonme moribek iyun. Ei dhoronor daritte hulokkon bola mile. Iyo jinghani no olode jodi, bap matto jodi pharo oi ni paron de, posa bare pharo na oi mui no them, to bap ma unde alada uribo no olode. Changmar ekkan hoda agede. He. No olode bile edo mane gorayo mane onde. No pade. Edo mane gorayo mane. Pana poredi te puron hacche ekkan nigili. Ede do no pade ta puron hacche nigili. Te babi sa tui ja mulo na poredi hi obo oite? Hi? E senotte e dhoronor mile loi jinghani padari oi jabogoi, naksale jabogoi, nadorot puri jabogoi, duge duge jabogoi. Man, sonman, dignity, suk dugor udik pedo noi. Ekko manye e dhoronor daitto hulokkon bola mile pele. Senotte bana uguredittun ba herong gale ekkere bile nodi thembu, to ekkere sade sade bile paluk paluk ekkere bile e dhoronor. E thembu bola nodi hiri ekkere ekkani sene se je morottune iye pagolot puribek, mile langot pagolot puribek. Bap ma sodda bole no gore se milebo. Buro guri loi hingiri hoda hoi. Gorib dukke manuccho loi hi dhoronor tar achar bebohar. Manyor proti man gyan age ne nei. Manyor proti suk duk buje ne no buje te. More hottoman, mor feeling-an hottoman te bujibo. Jibonor songi do sibe, senotte sa hoda mini ho. Jibonor songi do. Ei dhoronor jibonor songi gom jodi no pele jinghanibo eto dol, eto dol jinghani. Ei onalor bade jebogoi manyo. Senotte mileyo je engi nek jurode bana bana urum ba tin paluk ei je mok heye hara oye, puno bok degong degong gurinei bongibak ei se iye gurinei. Igunor jodi gom lagine lole lole goi je milegun se. E morottune je engi bana bana le urum ba tin pal mare bile hiri miri ekkore tembo duniyer bile ekkore 5 keji 10 keji bile hoj guli gai du oye iben dene de jodi milebo dol age dol age gurinei jodi ta character hissu no sei gurinei pulo walai urum ba tembo milegun lole goi. E morodo naksale jebak goi jinghani. Bap ma jehetu seba no guribek, bap ma jehetu pujo no guribek, haron bap mattun parok guri nibekkoi se boguni. Se manuj hudu pottakko oi, noro no pelegoi, se durdanto durgodit no pelegoi. Senotte bar bar honge mui, gom, ei se mok no pele, se dhoronor daitto ojabi mile pele, sil til nei, adorso nei mile pele, sigun bagottun bej dorana, janguro sagottun bej dorana, bijottun bej dorana, sigunore, singhottun bej dorana. Ei, senotte, manucchor mo jinghani je eto ekkan dol jinghani, ibenore hade jebatte haloi hade jei pari, character-an bej important lagibo. Sengeran settoman important no, siyen jeredi. Character-an bej nakke matter guribo, suk ar santi jinghani hadibatte ole. Je hono mile ba morot,